दादा, जय श्री महाकाल। वो के नी कि उज्जैन जिला और रतलाम जिला और मंदसौर जिला और आगर जिला, इनके नरा छोरा कहवा लागे, "यार, भाषा निकालो यार दादा, यार नाना दादा, थोड़ो बहुत बताओ यार, के अगर उज्जैन जिला में सगई करवा आए मेहमान, तो छोरो कैसो बिहेव करे, वहाँ के व्यवहार कैसो करे, मंदसौर जिला में आए तो कैसो करे, और आगर में आए तो कैसो करे, रतलाम जिला में आए कैसो करे।" के दादा, अगर उज्जैन जिला में आएगा नी मेहमान, मेहमान आएगा नी, तो वहाँ जो भाषा आएगा नी, एकदम जो भाषा आएगा उच्चारण में, वही ऐसी आएगा के, "छोरा रे।" के, "काई हो गयो?" के, "थारे घरे पामणा आई गया।" के, "किना काम ना आया?" "किना काम ना नी रे, थारे सगई करवा आ गया।" के करे, "किना काम ना है?" "अरे, किना काम ना, चाल, चाल था, वेगी वेगी चाल।" "हो हो, वेगी वेगी चालू।" हाथ पग धोई करी ने गोइंग टू घरे। मेहमान भी आई गया ने छोरा, छोरियां ज्यादा आजकल छोरा हर में। तमार सो का। वो के नी कि एक छोरा ने पामणा देखवा आई गया साहब। अब सगई घर बार पामणा देखवा आई गया। अब पामणा आई ने बैठा, घरे बैठा ने वणा ने पलंग अलंग डहरियो ने बेवड़िया। अब उन्हें भाईजी कही रिया के, "छोरा रे।" के, "हाँ रे।" के, "छोरा रे।" के, "हाँ भाईजी।" के, "वेगी वेगी चाय ले आजे रे, मेहमान आई गया है।" के, "हो, हो, भाईजी, अभी ले आयो।" अब छोरो, चाय बनाई दी मम्मी है के, "हाँ, हिसाब ती जाजे रे।" मम्मी बोली के, "हिसाब ती जाजे रे।" तो नानो, हाँ, हिसाब ती चकाचक वई ने आ गयो। ओ चाय दीदी ने चाय जैसे नम्यो नी, तो पाछे से पाद निकली गयो, तो पूं हुई गयो, तो वो पामणा दांत चली गया। पामणा दांत चली गया, तो चा वा पी ली ने, वो कप मेल दे, नानो निकली गयो, तो वो बावी सगई करवा वाला कही रहा के नानो कई चा देवा आयो तो, पादवा आयो तो। तो इनका पप्पा मेरे बैठा था, उनकी मम्मी, उनका पप्पा मेरे बैठा, कोनी है, इस तरह इनकी छोड़ो, कई नहीं, गैस वैस वेगा, कई सुबह की नहीं गयो वेगा वो दो नंबर को, तो जिन कारण निकले, सबके निकले जाए, यो को रुके कई। हैं? किना का आखो जैसे ना रुके हो, आपने आया तो आप निकली जाएगा, अबे निकली जाएगा। तो यो तो दादा रुके नहीं, तो यो उज्जैन जिला रो काम वई गयो। अब दोस्त ही पूछेगा, "कारे, तो तू चाय देवा गयो तो के पादवान गयो तो?" कि कई करूँ, मारे मूल को जैसे नम्यो, चानी निकली ज गयो रे, नेठो ज निकली गयो, तमार सो के। अब साहब मंदसौर जिला में आई जाएगा। अब मंदसौर जिला में आई जाएगा ना, छोरो कूड़ा पे भी बैठो होएगा, तो विना ने तेड़वा ने जाएगा दोस्त। "कारे सोरा, यहाँ के करो कूड़े? चाल ने वहाँ।" तो छोरो के, "क्या चालो?" के, "चाल ने वहाँ पामणा आ गया थन देखवा।" "कसा पामणा आया?" "इधर आके करो, आ गया रे छोरा।" "ए कूं, कण गाम रा पामणा आ गया?" "अरे पामणा आ गया, चाले देखेगा थन, देखेगा भी के?" अब नानो घर आई जाए। ओ मेहमान आया ना, चाय देवा दे, जो भी निपटारो, निपटी जाए दादा। अब छोरो झट झट चल्यो जाए, हैं? छोरो झट झट। या वई गी दादा मंदसौर जिला नी। अब अणी भाषा में कई सुवासरो हुवासरो ने, शामगढ़ ने, सीतामऊ ने, दलोदा ने, हलोदा ने, दीपाखेड़ा ने, सब सिस्टम आई गया ही। आई का डाबी ने, वाबी ने, वई नीमच आड़ी है नी, अगर आपणे अई नु कांगा ने, अई आड़ी के ममेरो, आपणे अई ममेरो के, ने वई नीमच आड़ी मोसारो के। हाँ, मोसारो ले आजो सा। ममेरा ने मोसारो के। ने आगर रतलाम। अणा में आगे, "कारे, कई कर रियो यहाँ बैठो बैठो? चाले कोनी, वहाँ पामणा आई रिया। पामणा आया देखवा, हगई करवा।" नानो केगा, "कुण आया?" कि "थारे कई मतलब, थन तो देखवा आया के, मांडो करनो के न करनो?" तो के, "हाँ, करनो तो।" "करनो तो भाई चालो वहाँ।" तो कार पाणी करो तो, अबे चैनी कार बंद कर दे ने मोटर ने। चालो वहाँ मेहमान आया। नानो बापड़ो चकाचक होई ने जाए ने, पामणा जो भी आपणा रसम करना है, पगे लागना है ने, जो भी सिस्टम है वो करे। अब यो आपणे रतलाम जिला की ने आगर जिला नी भाषा, हंसते रहते दादा। ये खड़ी खड़ी दम है। उज्जैन जिला में इनाने विनाने लागे है। इनान घरे गया था, इनान मासीन छोरा छोरन बत्ती मली गई। अब इनान तीन गाड़ी, पांच गाड़ी, कना कतरी गाड़ी चली जाए। ऐसी ऐसी भाषा चाले। और मंदसौर जिला, अब जैसे मंदसौर आई गया, अब मंदसौर जिला में ए कूं कई वई गयो? अरे का घणो नज लागे। ए सोरा, सोरा मुकेशा, ए कै जाई रियो? ए आई जाने। ए फसे कै जाई रियो का? ए, वई के करेगा? ए कूं आई जाए आई। ए कारे, कारे, आई जा कोनी, कारे? कई वहाँ बैठा बैठा करे, बई जाओ रे, हकना। आई जाओ, आई जाओ, मान लो रे, मान लो। वां कई रे, खेली रे वां। यो रतलाम आगर की भाषा भाई, ये ऐसी ऐसी भाषा है दादा। अब भोजपुरी भाषा जो है नी, भोजपुरी, और भोजपुरी भाषा थोड़ी हटके, भोजपुरी का ये कि जो बिहार की भाषा है नी, बिहार की भाषा थी भोजपुरी और कई तरह की भाषा बनी है। जैसे कोई आपणी कानी, "ओ भाई, का बहिलवा, कैसन हो, का करत बा? ई लो, ई ससुरा जवान होई गवा। हैं? ई लो, ई ससुरा जवान होई गवा। ई का है? ई का बड़ी जगह है? का तोनो कोनी खबर नाही पड़त बा? हाँ, ई का करत हो? ई लो।" या भोजपुरी, बिहारी इनमें आ गई है। अब जैसे गुजराती है, अब गुजराती में क्या है? गुजराती में कहिए, "તમને કઈ કમ તો નથી પડે ભાઈલા, હેં? ઈ કઈ વઈ ગયો છે, હેં? એટલી જગા માટે હે ને, બડો નજ લાગે છે, એટલે અગર રહીમભાઈ આતા ને, તો ઘણો નજ લાગતો છે।" ने अगर थोड़ी बहुत पंजाबी अगर भाषा आई, पंजाबी भाषा कहे तो, "ਓ ਸੋਹਣੀਏ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਮੁੰਡੇ? ਏ ਪਾਪੇ, no, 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 ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਓਏ ਹੋਏ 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 ਪਾਪੇ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਨੋ ਪਿਆਰ ਸਾਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਓਏ ਹੋਏ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਤੈਨੂੰ ਸਭ ਵਧੀਆ ਹੋ?" और जो ये ब्रज भाषा होती है ना, ब्रज जिसको बोलते हैं ब्रज भाषा, ये ब्रज भाषा है ना, जैसे कि वृंदावन है, मथुरा है, इधर बोली जाती है। वृंदावन पर, "का भयो, का होई गयो, मासा, का होई गयो, का बहिल बा? का भयो?" जैसे भगवान कृष्ण की भाषा में वृंदावन जी ना, वो भाषा आज भी चलती है। "का भयो? का जा रहे हो का? अरे भगवान के मंदिर में जा रहे हो का? दर्शन होई गयो? के होई गयो?" तो या वृंदावन की भाषा, ब्रज भाषा आई गयो। दादा, तमार थोकन अगर थोड़ी बहुत भाषा जमी गई वे, अब देखो ज्यादा एकदम परफेक्ट नहीं भी हूँ मु, लेकिन वई जाऊँगा। धीरे धीरे। देखो, धीरे धीरे ज वे, एकदम तो नी, कई नी वे। वो धीरे धीरे, मतलब, सब तरह की भाषा में रोल भी करूँगा मैं। और चैनल अगर अच्छो लगे तो सब्सक्राइब कर दीजो, ने बेल आइकन की घंटा घंटी दबाई दीजो, ने जय श्री महाकाल, ने नीचे एक और चैनल है, अगर वो सब्सक्राइब करो तो अच्छी बात है, ने नी करो तो भगवान महाकाल जाने, तम जानो ने मु जानू।